Akamadala ni shipindi shimilukha cha Baluya khuchaka mulibulwa khutukha mulikhutsa. Khulonde live buli nyanga khuchaka saa 12 tsia mukoloba khutukha saa 1 tsia mukoloba khung'ang'are ya Western Nyota TV nende Elkana Khainga. Ese nangwa Augustine Kilo Watumbo, ndi mumenyi we Bunyala, nendakho yiniakho ngula Banyala khwakekananga nende khudekhisania okhulonda nende marriage ya sayi nende ikhare. Marriage ye ikhare yali indayi muno okhira imarriage ya sayi. Lwobera khare khwali nende omundu walangwa mbu Angera. Angera nomundu wachichanga nalola omukhana, naboolera bebusi bomusiani bari, "Nduchi mukhana fulani nomulayi, elidala lia fulani nililayi, omwana awo nayera okhukekamo." Larang'ene mukhana nabukula hatua yochia oreba larang'ene mukhana ari, "Ndakha mukhana wao khumenya ninaye." Banola banawulirana, bapatane, bakhuwe, nibamala okhukhwa, ari omukhana oyo anambwa. Nokhwambwa khuno khwalichingi nende emaana kakwo. Maana kokhwambwa khwalichingi mbu, omukhana uno atangasia mbu, "Inyanga ya lero mbano ndula mulukongo, nja mulukongo fulani, ninja okhuba mukhasi mudala lia fulani." Ngolwa khuba uwi. Ngolwa khuba uwi, khwekesianga mbu omukhana uno khare arulekhere kabisa. Omusiani oli mulukongo omo, amanya mbu omukhana oyo achia okhudekha. Nomukhana oli mulukongo omo, amanya mbu omukhana oyo yakhanyola liria, khandi sibanyala omukholakho imbosi yindi. Khwalitsingi khulayi kabisa. Okhukeka khwa sayi, ewe larang'ene mwana onechukhira sa mukhana womundu ali mudala ao. Amenyeremo, khandi sonyala omureba, sonyala ata ndakholera harusi, khandi musiani wao niwakhecha okhubola mbu ndakhokeka mukhana fulani. Mani sayi yuma heshima, lakini ingeka ikhare yali nende heshima ikhongo kabisa musinyala. Khandi ni abana ba sayi nibemiri mbwe bakhakeka bario, sayi khuba khunakeka, abakhasi bamanyikhane. Lakini sibinyalikhana khulwo khubera esialo siamala ochia digital, abandu baseranira musimu, abandu baseranira mumakhuwa kakabukhane. Okhukeka khukhare, yino ndaba njibirire, okhukeka khukhare, niwamala khwamba inyanga wambere omukhana eyo, khwalitsingi nende matongolo kalangwanga mbu akesipapi. Akesipapi nikamala orula, larang'ene mukhana nende ng'ina omukhana nende bamugandang'ene, banaruma abandu balangwangwa mbu abeya. Abeya abo banecha wao banamala iwiki, okhwakikisia mbu, bakingire makhuwa kelidala liomukhana abwe achiremo. Nilili lilayi, banacha obola bari, "Ah, mukhana efwe adekhere, nalayi." Nari ribi, banabola bari, "Mukhana efwe adekhere, lakini aria sanalindwa bilayi." Ebyo biosi biekholanga. Haya, khwalitsingi nende bamugandang'ene mukhana, beya nibabwao, bamugandang'ene mukhana bosi banecha, abasiani, banecha olola omukhwabu, omenyere nende mukhana abu. Makhuwa kano kali malayi. Orio. Omukhana niyolanga okhudekha, yamanyanga mbu arerwe mudala eria abandu balimo. Eshima yaruo katikati womukhana odekhere nende mafialang'ene nende mukhweng'ene. Sayi, abana ba sayi niyamala okeka, omukhana anyala okhayukhana khumafialang'ene ama mukhweng'ene, khulobera eshima yumao, ingeka yabwe yauma eshima. Lakini lulia yarimu eshima isabi, omukhana anaberesia mafialang'ene eshima, anaberesia mukhweng'ene eshima. Sayi bakhana ba sayi nibadekha, yema mukhweng'ene khulwo khubera mukhweng'ene uno siyakhusikakho mukhudekha khwaye. Yema mafialang'ene khulwo khubera mafialang'ene siyakhusikakho mukhudekha khwaye. Yasumukha ichuli namunyola ali mudala. Kharo eshima yumao. Abola ari, "Siosi ndi mukhasi ndecha odekha ano kama ewe wecha." Lolakho bia abana ba sayi babola bang'inefu. Sasa, khumenya khukhare nga khwalitsingi khulayi, omukhana nikho yeche mudala eng'u, binyola mbwe larao akhubere imali yochia okhwa mukhasi wao, akhuberesia tsing'ombe, ata nikali mapesa akhubere. Khane omukhasi uno niyacha mudala namanya mbwe mukhoyange uno nokera ninjicha ano, yamukhuwa. Lakini sikha sia sayi, ewe somukhwere, amenyerewo sa ario, musacha abolanga ari nesie okonyere miandu, akhuruma buruma. Lakini khare bialichinga mpaka larao achie akhukhwere, akhwa miandu kiaye, pana kiao. Ekiao eko wakhachia enyuma, lakini larao norangire ochie bukhwao, alieyo, amenye yekhale akhube nende mukhweo imbakha, kharo nikho ewe wakhalondekho. Sayi bana ba sayi, achire akhubire nende mukhweng'ene imbakha, akhubire nende mafialang'ene imbakha, ewe okorurwe. Angira nga yakholanga, angira yamanyisiangia omukhana nali mulayi, nali mulimi, onamanya okhurura khwangira, nali mulosi, onamanya khubirira khwangira wao. Ne angira yafwe yabola ari mukhana oyo nomulimi, nende sibesi, larao anakhola bidii paka anyole miandu achie akhwe mukhana mulimi, amanyire mbwe ngeka omukhana oyo narere miandu mudala. Ne nali mulosi, larao anakhola bidii paka okhayokeka omukhasi oyo, khulwokhubera alera machayi mabi mudala. Ne angira khandi yamanyisiangia omukhana nibiri mbwe niwe mirimo. Omukhana nanyala okhola emirimo ama sakhole emirimo. Khandi mafiala wao yosi nari mulayi ama nari mubi. Mukhwewo nari mulayi ama nari mubi. Ebindu ebyo nibyo angira yakholanga. Lakini bana ba sayi angira wabu ni isimu. Isimu siyakhubolera mukhana nari mubi, nari mulimi, nari mulosi, sinyala okhubolera. Ewe onechukhiranga sa mundu omenyere naye, emilukha sikichia kama ekiao kienya, kharo mumenyere nimukabukhane. Lakini khare bamenyanga nibali alala khulwokhubera omukhana oyo balichingi bamangira amarobola amakhuwa kaye. Mukhwamba, okhwamba nga bambanga bakhana, okhwamba khwalichingimo khukhwesana. Khulwokhubera munakhwesana nende bamuganda ang'ene, paka muyinie amapesa kesipapi. Ne nibechukhire bakhayo bakeda, mwabira nibara abakeda. Omukhana uno anakhuywa, onanyola mbu omukhana odakhire, akhuyirwe ata adacha amachayi, khulwokhubera abachire okhwamba. Bano bosi sibona bamweng'ene. Newe sa bachire okhwambira, onanyola aumiye, adachire amachayi, lakini ebyo biosi biechanga mbwe yambirwe. Aya, abakhana bambwanga abo, endakario bakhuyirwe, barerwe nibadachire machayi, lakini balichingi nesiribwa, khandi bamenyanga muno. Bamenyanga paka bebula bakofula. Kwa sababu gani? Khulwokhubera balichingi bamarire okhwebwa, bamarire opatanwa, bamarire omanya mbu khare ano ano newange. Ne bakeranga nibamenya. Khulobera ndaumiye, lakini ari nende siribwa siaye mbwe, esie ndarula efu, bandu bano nibandakha, banyenda efwe. Ne basayi bano bandi abirira muba, nachodekha. Oundi abirira khumaduka, abarumirwe nende ng'ina, nachodekha. Siribwa siumao. Eyikhwe ikhare yari ikhwe indayi sana. Khulwokhubera mukhweng'ene mundu, bachia yosana, yabola ari, "Ese nga ndakha mwana wao yeche amenye mudalange, ndarera ching'ombe 10." Nuno ari kharo ewe mwene nga wenyere omwana wange rera 15. Banosana bole abawulirana. Narera ikhweyo inaba ya maana muno mudala liao, khulwokhubera iwafukirira mwene. Lakini sayi ewe omwana amenye eria, yamenya, aundi bakhwe nofwire, aundi barere silingi 200, babore mbwe khwakhecha khumanya sa lidala. Wakhalondiekho chimoni, aundi alobe nora akhwebwa, lakini khare biarichingi mbu paka omwana akhwebwe nikhache mudala li. Esie ndakhasaba abana ba sayi, khasa abana bakhwibula, mbwe mwakhakanyire mwafunya musikhare. Nesikhare sino nesikera bang'ineng'u nibayindira mumadala, nibamenya ninafu. Khulwokhubera balondanga ichaneli indayi, lakini eng'we nangu simwenya olonda. Ndakhabasaba nimbabora mbwe ingeka ya sayi, ingawaje mwebola mbu muri digital, munyala onyorera mukhana abundu yosi yosi, lakini mwakhabafunyirekho mungeka yefwe eyikhare, eyesinyala khwaba mbu khumanyire omwibusi yamanya nodekhisie, mako yamanya nodekhisie, larao yamanya lidala liodekhiisiemo. Biakhaba bilayi okhira ingeka ya mukeka sayi ino. Ino ni ingeka imbi. Ino ni ingeka imbi muno, eya murera mudala, orerere omulosi, orerere ofwana arie, ni ingeka imbi muno, eya bakofu bachakire khwebwoga muchingongo chiefwe chiabanyala. Akamadala ni shipindi shimilukha cha Baluya khuchaka mulibulwa khutukha mulikhutsa. Khulonde live buli nyanga khuchaka saa 12 tsia mukoloba khutukha saa 1 tsia mukoloba khung'ang'ara ya Western Nyota TV nende Elkana Khainga.